Takamem good morning. Ngoluk Adi tosine takamem good morning. Gumin soyin ane abu kídar. Delokke sisang gesane miyum yamen kídar, takamem nolum pokandung. Ngo silo first time pe agom lulen kídung, apulo míla dudokom ngo deke ati lulen kímang, silo first time e. Ngo lumem namko kadokom, nolu takame mablangka. Ngo lukímane de first time iname lumem lulem yepe. Kerayalumpe, ngo kumdung. Ngoluk Arunachal holok hero, Late Gemar Padang. Nom airupe ngo kumdung, kerayalumpe, agomem lumang adape. Nok yeko dakko takamlo aipe yelangka. Uyu amolo yedokom airupe yelangka. Ane abu doyinge, hinyi menyingke ane abu doyinge. Amiem, ami aterem seven time ko odung. Delokke gaine amiem, ami pekom oyar teterung, delokke gaimane, aimane amiem eki perok, jija dabut-dabut pekom orung, eni ati tuneng ane deke pepurung kom emname. Aro rupe deke kesape, no sidokom. Nok engkue ngoluk kelo simang. Delokke nok amíre nyok dolong delok aine aine ami name, no erilo sitoring delue no aine ami kope pulen tuku pemlang oka apulo mírola nom kumdung, aipe yeko takamlo yelangka. Nok kesane ko, no, sar no hilo, holo ngoluk tani amo holo ngoluk kekeralo dumangkom, nok amamílo ngoluk Arunachal holoke pione takamem kom kangmaya, nok kesane amiko mílo sisalang, pione takamem kom kenkai. Delok legape nom, hupakom ngoluk apulo takam, apulo ruru, buluk takam kelo rurupe ngok kelo turu ya hedung. Padang sar nok agom takamem menggedung, nok agom luname aropekom. Abal lok imangkom nolu gayang ngo hilo boyerupe pangkai. Delokke silokke noluk aya sim ngo mílangko míngkin simang. Silokke noluk aya sim ngo dedine crorepati em bomla re godokom re pamaye emnam kesape. Bukke sar ke lunamem arope dekepe lunamem ngo muyar gedo apí solo. Arope deke rupe idung. Dediko miem mem toko arope aimane ami dem ami aine kom maye deke kesape. Bukke lunam kesape aine ngolu takam ape gelaju emla. Arunachal takam idokom ngolu Adi tosine takam ngolu dung. Takam ngolu aine ape gelaju. Takam MP lokke, MP, MLA, delokke officer, delokke ngoluk Adi Banem yege bone, delokke AAPSU em yege bone, AAPSU, delokke student leader kídar, district lok student leader kídar. Takamem lumanamem ko lumang emla mema toka, takamem ngolu dung, deke takamem ngolu míjilaju ka emla ngo silokke long solo kumdung. Arope Padang sar kesane ko ami sema amílo hilo kom pione mene heke ponti nam pione nga ginam hekom. Buk kesane ami ko sema amílo. Engko hilo hekepe ngolu Arunachal ken mai delok legape bím botte rupe mírolang ngo. Buk yeko dakko takamlo aipe ilangka emla mírolang ngo ludung. Buk kesape ami takame mílaju ka emla nolum ngo silokke long sim pokan hedung. Hupak 2023 ege indak, 24 adak, 24 election adak yem. Nolu bulu takame kenyung kenyulo, Adi dolulo, kenyung kenyulo, takame ngoluk Adi kídare, aine amiem ngolu MP, MLA em. Bodem bilaju ka emla nolum ngo takame melo godung. Míjine amiem, kenne amiem, delokke ati takamlo míjine amiem, ami ayanem, opan amiem ayanem. Deke aine quality ainem ngolu bilaju ka emla ngolu, engko laju, nolum ngo kumdung. Reko hiye, ai abal laye amie emla deke atipe dolung kídare kom ayasila lumapeka. Poisa dem MLA lok ngolu laye, de MLA de kom arope development agér ilang kumaye. Development ko kadokom bí arope 100 lokke, ngo 80 em liksi ro mílo, 50% em liksi ro mílo, emla míyerung ngolu asi kom, ngo putar takam erung imílo, ngolu kom dekepe míye kiname, ngo reko siye deke yem nama agom em kom mílangka, aine amiem ngolu. Takame aine amiem ngolu bigul laju ka, bu longe lo ter bido me, langne nero me, ninggul laju ka, emla nolum ngo takame melo bodung. Abal dem laro kom arope ngo ek lagem laye, laro kom longe lo terem ko kinam nam kami bi alo dem in maya in nyam ye. Delokke no ai aine amiem no pone keralo ye monam de detine development em idung, delokke aine agér takam i, delokke no atu panam donam kom ilen siku, no komo ye idak sa legape kom aiye. Delok legape ngo silo pokandung. Ai namiem ngolu Adi ha. Ngoluk Adi solo MLA, MP kuda aine yemilo. Bojako ai ai emla nolum ngo takamem hilo lukandung. 2024 holok kila pionam menam takame kai rumai ka piona meneko takame tu pioin mang, takame tu ngo piola loin mang idokom. Ai namie kom takame pioem aima pimen gerung. Deke kesape pionam menam aimape menam takamem. Takamem la ejuka 2024 hok ke ilange. Padung sar kesape, let padung sar ke hape ngolu takame ilaju, ape kesape gelaju, abarem moyeng maju, abarem kabola 20, 30 lakhs ko biem yem ha emla dekena ape gemaju. Akonem pen maju, opan ami konem pen maju. Delok ai namiem dung mo maju. Takame sempe ilaju ka emla dolung takam ngo rogudung. Ane abu doinge opan dekom atere, mirem dekom atere, kinnam dekom atere, emnam sikom arodung. Arope kom no hupak MLA pe itokom nok generation takam delo MLA pe imaye. Nok generation takam delo omo takam delo MLA pe imaye. No kendokom nok generation tabu delo no kenmaye. De mirem tokom dekepe. Opan dekom panyar maye, deke kesape takam harape ater pidon ne pe ane abu doinge aro dom lang ngo kape lo midung. Dem mibom dolang, ngo hilo are, aye badem kom ngo laro milo, him kom ngo laro milo, mirem him tem daro milo emla mimapeka. Dettine mirem him tokom tani de longe konom siye. Ngo silo dudo kom, nyampo kom siye, delok legape, ai nagel lok takam megel laju ka emla nolum takam ngo rogudung. Tani ke yenam kalu simang, yedung anyong ai nagel long, ngoluk Adi among. Hupa ngolu aina agedem ger gebom milo, yenam lo, yepenam lo kom, ko kira yene son no kom, aina ager lo ger lo pe, hupa ngolu ingun isala ju. 2000 holok gina longe dem ai, imem to, imem to dem kom mengkusi kuma peka. 2024 holok ke aine ngolu ingkuem be. Agerem ilen naju ka emla nolum takamem ngo rogudung. Mumem murem simapeka dedine duge tani amo solo dedine amie duglang. Service em royuglang, interview bimape amie adbila, delokke interview bimane kom post em ye inbom kai, opan ami bere pangkumang. Interview ko lendung emye milo, post lendung emye milo. Abal kamang idolang kom gari bara pe akon nok la pola ento milo kom. Written no amilo kom viva lo ibung yeku. Delok legape dedine duk kosto la amie sine kom sikai. Dem takam dem muin wong dolang ngolu kola atu takam aro paimang, opan dem amie kasiline kaimang. Mirem, mirem milo. Office la aro ko mirem ko imilo ba lumang ara pe engko engko kom la ito ito la idung. Opan ami dem hilok ipenam dem kom de document se kamang. Nyampo alangku ru alangku dekepe lulang. Amie yumem kablang ekum no dusidungku. Ngo dukan no dulang ngo lebul lokom kayar dung. Deken agerem ikumaju ka emlang ngo takamem rogudung. Migom babu ngoluk kenne pane Adi amo hok kenne pane takamem rogudung. Assam belok state belok inam kesape. MP, MLA em kom. Heko de development ager aipe ibo mane. Dekem dayek bulu tu budem kom bikumang. Ami ainem bulu utai dung. Inam kesape ngolu kom Adi amongem kampo molaju. Renam panam gus gas delokke opan amiem ayamape inam takamem paglaju emla nolum takamem ngo lukandung. Ngo agom sikom bojegam kai. Agom kote lukumang ilang. Apu lo kai rupe murolang kom pe luye kom lunge thedoku. Delok legape nolum ngo aye maaf kodung. Aye lumem nurem yem kom maaf langka. Sa ngolu opan kamape, mirem kamape, kenne kamape, takame akyampe ilaju. Takame ayabosi laju. Opan amiem ayalape. Kenne kuem ayalaju ka. Kenne me pamu mape ian pela. Kenmane badem lugian maju ka. Delomo ko amia pem doki kiola royuglang. Amie yoksur sune kom sedune. Aga apu lo takame menga helangka. Ngok jega lo. Ngo danger pe topal ladung ai polu kendung ai. Idokom ngom kenmaya ne kiri re palang inam delo menga helangka. Akon no miling mapeka. Aga apu lo menga hela takame milajo ha. Dolung kira kenyu takame kom ngok engko hem. Agom ponam hem bigo langka. Nolu aipe miye milo. Takam jega jega lo mego bilangka. Tanne kira re ngok apu minam kesa miinangka. MLA lok abal lala idokom ngodem pola nyam komin do nain ngodem tangodem dola maira. Ngo omo legape ngo development agin muruda atu delogai ngo dedin atu pase kuinama. Renam panama dekem kom lumapeka ha dekem lo. Aipe lumem namem kom maaf langka.